Ha dynnargh dhe'n dowlen. An mis ma yth esov vy war an Lysardh, hag an eglos ma yw pur arbennik rag neb skila dhe'n taves. My a wra leverel moy kyns pell, mes pyth eus y'n dowlen an mis ma? Ma app nowydh Kernowek, robot gwrys yn Kernow a dreyl pedno an bys, ha ni a dhe varghas yow. Yth eson ni ow talleth an mis ma gans ynkleudhyans Geoffrey Rowe, Jethro. Ev o gesyer meur a vri yn Kernow hag ev a verwis kyns Nadelik. Ottomma derivas gans James Hawken. Genys veu Geoffrey Rowe yn Eglosveryan, hag ev o gesyer a vri dres moy es 50 bledhen, ow kul tro war an fordh. Ev a verwis awos Covid-19, kyn feu skitys diwweyth, ha gans skityans nerthhe ynwedh dhodho. Ev a asa y gespar bewnans Jenny, mebyon Jess ha Lanyon, myrgh gamm Sarah, myrgh dha Stacey, ha'y fleghes wynn. Servis ynkleudhyans a veu synsys dalleth an mis ma yn Penneglos Truru. Dres veu y logel di dhiworth y ji dhe Lewdown yn Dewnans, yn y garr-tan meurgerys y honan, ha perthys a-ji an Benneglos gans hwegh perthor. Senys veu kan Jim Reeves, hag ev ow mos a-ji. An Penneglos o leun ha lies moy a woslowas yn-mes, ha moy hwath warlinen. Pubonan a glewas fatel dhallathas y ober avel gesyer, ha moy a-dro fatel o da ganso maga mergh hag aga resya. Keffrys, ni a glewas fatel wrug ev oberi termyn yn-dann an dor dhe Levant. Dell hevel, yth esa gnas oberi yn tiwysek dhodho. Ena, kesesyer Jim Davidson a ros areth war y ober, hag ev gesyer. Hag a leveris, kynth esa ev ow kul tro ganso dres oll an Vreten Veur, nyns o da ganso godriga yn ostelyow. Ytho, ev a wre lewya war-tu ha tre wosa pub gig. Ev a veu kemerys mes an Penneglos arta, hag yth esa ynkleudhyans privedh, gans teylu ha kowetha yn unnik. James Hawken ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, James. Wel, an eglos ma yw eglos Lanndewednek, hag yn 1670 yth esa, wel, herwydh kows, yth esa an diwettha pregoth yn taves Kernowek kyns an oos arnowydh. Mes yma neb nowodhow da dhe'n taves, yma app nowydh henwys IndyLan, hag dyllys yw an mis ma. My a vynnas godhvos moy, ytho my eth dhe gewsel yn Porthtreth gans Mark Trevethan. Wel, henn yw an app IndyLan, henn yw ragdres bras rag drehevel app nowydh rag hwegh yeth minorita a-dreus Europa. Henn yw Kernewek, Skotek, Albanek, Sami, Galisek ha Bask. Ytho ni a wrug oberi oll war-barth, an ragdres yw ledys gans Pennskol Heriot-Watt yn Alban. Arghesys yw der Erasmus. Henn o ragdres a dhiw vledhen rag kuntelles oll an geryow, an treylyansow, hag oll an derivadow rag drehevel an app. Ytho gorfennys yw lemmyn ha dyllys warlinen. Okay, ytho launchys yw an mis ma. Hag piw a vydh owth usya an app ma? Wel, dallethoryon a yll assaya an app rag dyski an yeth, rag dalleth gans nebes geryow. Mes orth ow brys, krevder an app yw rag tus usi ow tyski Kernewek seulabrys. Perfeyth yw rag dasweles an pyth a wruss'ta dyski yn klassow. Yn arbennik, yma 4,000 ger ynno y'n erva. Ytho pur dha yw rag dyski moy a eryow rag pubonan. Ytho, pyth yw an dihevelepter ynter an app na ha fordhow erel a dhyski Kernewek? Wel, y'n app ma yma 4,000 ger gans flashcards, taklow a'n par na, ytho kreffa yw IndyLan rag dyski geryow dell grysav. Hag ynwedh yma rann ynno a-dro dhe gonisogeth Kernewek, ytho ty a yll dyski a-dro dhe'n gonisogeth ha'n geryow a-dro dhe'n stoff na ynwedh. Hag yma an sonskrifow pur dha oll der an app. Ytho yma krevder ena, an braster y honan yw pur dha ynwedh. Ha'n rann gramasek ynwedh, henn yw leun a daklow rag dasweles gramasek. Okay, so gwren ni lemmyn mires orth pyth eus y'n app. So gwren ni gweles pyth yw an kynsa tra dhe weles omma. Wel, an kynsa tra yw an pymp yeth bras, Finnek, Swedek, Sowsnek, Norgaghek ha Spaynek. Ytho ty a yll dyski an yethow ynno der an yethow na, nyns yw marnas rag Sowsnegoryon. Hag ena yma hwegh dewis y'n rann Kernewek. Henn yw gerva, lavarow, keskowsow, gramasek, gonisogeth, ha komprendyans klewys ynwedh. Ha gwren ni mos y'n rann gramer, ha ty a yll dewis nivel, dallether, kres po moy avonsys, gwren ni assaya dallether. Yma oberennow ynno a-dro dhe dreylyansow ha puptra. Ytho pur es yw dhe gavos an rann a vynnydh dyski orth an prys na. Hag yw res kavos neb klapkodh fest da rag usya hemma? Na, ty a yll y usya yn pub klapkodh Android po Apple, ha heb kost yw. Henn yw posek dhe leverel henna ynwedh, yeah. Yeah, kavadow yw der Google Store po an App Store yn Apple. Splann, meur ras, Mark, hag ytho ma technology ow movya war-rag oll an termyn, kepar dell esen ni ow mires ena. Hag ynwedh, yn Aberfala, yma pednow ow treylya oll a-derdro an bys, awos robot nowydh gwrys ena, henwys Ameca. Yeah, Ameca yw robot bryntin ha gwrys yn Kernow ha diskwedhys lemmyn yn Los Angeles y'n Statys Unys. Ytho ottomma derivas gans Esme Tackley. Kyns Nadelik, gwydhyow berr a veu gorrys warlinen, ow tiskwedhes robot nowydh gwrys yn Aberfala. A-dhistowgh, an nowodhow eth a-derdro dhe'n bys yn uskis, drefen bos semlant an robot na fest haval orth den gwir. Nebes tus a garas gweles dewlagas Ameca owth ygeri, ha gweles fatel esa semlant bew dhe'n robot. Nebes tus erel a worthebis yn unn skrutha, drefen bos mar ogas dhe dhen, hag yth esa own dhedha a bresyow ow tos kepar ha'n gwettha fylmow fugieth skiens. An tybyans dhe Engineered Arts yw dhe wul robot ha gul prevyansow war geskowethyans ynter tus wir ha robotys. I a vynnas gul bejeth gans meur a wayans galladow rag diskwedhes lies eghen a amovyans. I a lever, keffrys, bos Ameca reydh ha agh dhiduel rag may fo degemerys y'n bys efan. Dell hevel, yth eson ni ow kweles avonsyans uskis lemmyn gans teknologieth robotys ha skians kreftus ynwedh. Ha pan dho an dhew war-barth, martesen ni a wra gweles robotys fest haval orthyn y'n termyn a dheu. Oll a hemma yw da rag an dus owth avisya Kernow tramor avel tyller gans negysyow erel a-der tornyaseth. Pandr'a dybowgh a Ameca? Yw da? Po drog? Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Negysyow neb a garsa oberi kresen sport Gorholyon ha Kastylli yn Aberfala a dal ombrofya erbynn diwedh an mis ma, mis Genver. GLL a wra y oberi y'n eur ma, byttegyns i a wovydnas orth Konsel Kernow hedhi aga ober ena mis Ebrel. An keth negys a vynn hedhi oberi an poll hydrotherapy dhe Sen Austel ynwedh. Apel towla re beu lonchys erbynn ervirans Konsel Kernow neb a lever bos stevellow kuntelles dhe ostel Porthreptor dhe vos drehevys heb kummyas. An ostel a dhallathas aga drehevel kyns an Bagas Seyth mis Metheven warlena. Porthreptor a wovydnas kummyas wosa lies krodhvol. Moy es 400 person a skrifas erbynn an govyn kummyas. Kusulyans re beu lonchys dhe gressya pris tokyn tretha an Tamer war an pons dhe Essa ha'n kowbal dhe Bedntorr. Profyes yw kressyans dre 30%, ow menya tag rag karr a wrussa kressya dhyworth £1 bys dhe £1.30. Heb tag, £2 bys dhe £2.60. Nebes pobel re leveris y tal bos an pons ha kowbal heb kost kepar dell yw an pons ynter Pow Sows ha Kembra. An diwettha servis re beu synsys yn eglos Vethodek Aberfala an mis ma. Res yw dhe'n eglos gwertha an drehevyans awos bos le a bobel ow mos dhe wordhya ena ha pris ughel gwitha an tyller. Yma reken moy es £1 milvil dhe ewnhe an to. Wel, martesen warlena hwi a welas bos kaskyrgh ha kesstrif dhe gavos cita nowydh yn Breten Veur, po pella es henna, dhe wir. Hag yn mysk an kesstrif, yth esa tyller pur vyghan yn Kernow, Marghasyow, ombrofys dhe vos rann an kesstrif. Hag erbynn Nadelik yth esa chons bos dewisys. Mes lemmyn ni a gavas nowodhow bos skollyes mes an kesstrif, mes hwath ni a vynnas godhvos moy a-dro dhe Varghasyow. Ytho my a dhanvonas Jerry Sethir di dhe weles pyth eus y'n dre na. Marghasyow. An dre vyghan yn Kernow neb esa ow hwansa dos ha bos sita. Yth esa yn mysk rol hir gans henwyn kepar ha Ballymena, Gibraltar ha Dorchester, hag yw rann Ducheth Kernow. Remenantys hen fog an Oos Brons a veu diskudhys ogas dhe'n dre, ow previ bos pobel dhe deudhi sten omma pur a-varr. Byttegyns, ny veu kevys hanow an dre yn lyver Domesday. Nyns eus kovadh erbynn gront charter gans Elizabeth an Kynsa. Marghas Byghan yw hanow a-varr yn kovadh, hag ena Marghasyow. Nyns eus kevren vyth dhe'n Yedhowyon, dell veu krysys kyns. Kernowek a veu kewsys omma yn termyn pur helergh. Daines Barrington, neb a vetyas Dolly Pentreath, a venegas nebonan henwys John Nancarrow. Ev a vewas bys dhe'n degbledhen 1790. Nebonan aral pur a vri o John Abransek Thomas, ev o morlader ha gwikor frank. Meur a dus a dheu omma rag kerdhes war an treth, mordardha gwyns, ha mires orth an mor hag i esedhys y'ga herri. Usys veu an treth wosa Nessa Bresel an Norvys rag distrui nebes gorholyon morlu. Yth esa y'ga mysk HMS Warspite. Eglos Eler o an kynsa eglos an blu. Byttegyns, yth esa chapel henwys war-lergh Sen Hermes yn 1308. Moy es 500 bledhen a dremenas kyns eglos nowydh dhe vos drehevys, henwys Oll Sens. Pennser o James Piers Sen Aubyn. Sen Aubyn yw hanow pur a vri y'n tyller ma, awos bos an teylu kelmys dhe'n tyller yn ogas, neb yw henwys Karrek Loos yn Koos. An garrek yw aswonys yn mysk 43 enys tidal heb pons dhedha. Dell grys nebes istorydhyon, martesen managhti o a-dhia an 8ves kansvledhen bys dhe'n 11ves. Edward an Confessor a ros an tyller dhe Order St Benedict a Mont Saint-Michel. Gwerthys veu dhe Colonel John St Aubyn, 1659. 1954, y feu res rann veur anodho dhe'n Trest Kenedhlek, gans Francis Cecil St Aubyn. Yma hengov ow leverel pyskadoryon an 5es kansvledhen a welas Arghel Mighal omma, ha tre o dhe'n kowr meur aswonys Cormoran. Dell leverir, 18 troos-hys o ughelder. Lies fylm re wrug y dhiskwedhes, kepar ha James Bond, ha dowlen bellwolok Game of Thrones. Tyller natur arbennik yw ynwedh, hag yma keunegi Marghasyow yn ogas. Dowr bas yw diblans a'n mor awos barr bili ha tewynnow. Aswonys avel S triflek I o yn 1991, drefen bos lies eghen a edhen ow peuri omma. Ha nebes a drig omma dres an gwav. Kyn nag usi y'n kesstrif na fella, ni a vynnas diskwedhes dhywgh an dre. Ytho, nyns o oll a henna lowr dhe aswon Marghasyow avel sita. An rewlys a veu chanjys gans an governans, ha lemmyn nyns usi an tyller brav ma y'n rol. Jerry Sethir, ow terivas a-barth An Mis. Esther, eus moy a ferins? Ytho, res yw dhymm gul nebes moy a desennow kales. Ha, martesen, ferins. Ferins yw neb eghen a desennow kales a veu res yn fer. Nebes arbennik dhe Gernow. Ha gwrys yw gans an devnydhyow, wel, usys, bleus, sugra, melys sugen owrek yw posek. Hag amanyn, mes amanyn heb holan yw gwell. Rusk owraval, ha moy posek, spisyow. Ginger, kanel, ha spisyow kemyskys. Ytho, yn kynsa, an bleus ha'n spisyow warbarth, yn bolla bras. Ha, yn padel vihan, an amanyn, tomhe yn fedhel, gans an melys sugen owrek. A-dro, oh, gav dhymm. Dalleth arta. Yeah, moy. Res yw dhymm glanhe ow diwla. Yeah. A-dro dhe 3 loas bras a melys sugen owrek. Henn yw, yeah, a-dro dhe. There. Tommhe yn fedhel, yeah. Pan en vy flogh, trigys en y'n Statys Unys. Teylu eth an kynsa park fer yn California, henwys Disney. Gans ow theylu oll. My a borth kov oll an boos ferek ena. Kepar ha sugra komolek, avalow gans moy a sugra. Pub tra yw sugrek. Parys lemmyn yw, skwych yn farow an tommheans, ha keworr an sugra. So, pan vo teudhys yn tien, keworr an rusken. An rusken owraval yw treghys pur, pur fin. Mes na wra keworr meur, mes boghes. Henn yw da lowr. Hag ena, pan vo yeynhes, nebes yeynhes, nyns yw re domm, gorr an kemyskans ma yn an kemyskans bleus. Ha my a wra kemyska an dhew warbarth. Now, an nessa tra yw, res yw dhymm usya ow diwla lemmyn. My a wra pelennigow byghan hag aga gwaska hag ena aga gorra war blasen bobas. Kemmer with dhe asa meur a spas ynter pubonan. An kemyskans ma a wra a-dro dhe 12. Mes kyns henna, res yw dhis tommhe an forn dhe 180 degre. Pan vo parys an forn, gwra gorra an blasen a-ji rag 10 dhe 12 mynysen. Henn yw oll. Ah, parys yw lemmyn. Aga kemeres yn-mes an forn. Ha gwith gasa rag mynysen, martesen, dhe yeynhe tabm. Ytho, pan vo yeynhes lowr, gwra aga gorra war rastel rag yeynhe yn tien. Yn termynyow passys, hengovek o rag gwer dhe ri ferins dh'aga huv kolon. Hag ena rohow o gans fleghes oll y'n fer. Pan vo oll anedha yeyn yn tien, ty a wra daslenwel an tin. Ha i a vydh rohow da rag dha guv kolon. Nessa mis yw Dydh Valentin. Ytho, agas gweles nessa mis. Bryntin yw gweles Esther ena arta ow pobas, mes yma neppyth nowydh an vledhen ma dhe'n Mis, y fydhyn ni ow mires orth Kernewegoryon ow kul kreftys. Ottomma an kynsa rann. Ni a erviras dyski dornweyth nowydh rag gul rohow Nadelik ha ny wren bythkweth brosweyth. Ytho y tewisen dyski homma tamm. My a gar erghennow. Wor'talleth my a dhelinya an re na. A-wosa my a braktisya aga brosweytha. Wor'tiwedh my a's gwre war'n lienyow dorn rag rohow. Ni a viri orth nebes gwydhyow warlinen ha praktisya nebes gwriow. Kolm Frynkek, kelyn yw, kelyn, hag kolm Frynkek byghan ha kolmennow brassa, hag rag delennow, hemm yw gwri pali po satin, hag gwri keyn rag lytherennow. An lytherennow na yw haval orth gwari Origo Mundi. My re braktisyas ow dornskrifa meur a-gynsow. Yth esa hwans dhymm a brosweytha henwyn gans lytherennow teg. Hemm yw gwri folsys ha hemm yw gwri garr. Gwell yw gwri folsys genev vy. Yth esov ow kwrias terewes war lien dorn. Terewes. Yw an neusen liw terewes? Yw, dell dybav. My a wra lien dorn aral rag ro dhe'm hwor gans lytherennow dornskrif arta. An geryow yw a-dhyworth kan a skrifis: Dynnargh, hwor vyghan, gas dha vegh dhe godha dhe'n dor. Re bos kudhys yw. Hag henna yw skrifys gans pluven arbennik. My a gavas an re na, pluvennow gwias. Res yw gorra tes dhodho, dhe'n ynk, rag disomdhiskwedhes ynk wosa gwri. Res yw. Nyns yw an fordh ewn. Nyns yw an fordh ewn, mes hwi a yll gweles. My a vynn skrifa Kernow bys vykken omma. A vynn'ta gorra neppyth kales a-woles? A, mynnav. Yn gwir, ni a dhevnydh hornel. Wosa gwria ow gour hornel an liennow dorn rag disomdhiskwedhes an ynk hag ynwedh gorra keynlen. Yma keynlen arbennik omma. Hwi a wel. Ha gans tes an keynlen a wra glena dhe'n lien dorn ha moy kempen yw. Y'n tor' ma, my a wra Kernow bys vykken omma ha baneryow Kernow. Yth esov ow skrifa Kernow bys vykken war lien dorn gans pluven wias. Yth esov vy ow kwria baner Kernow. Gwri satin yw. Gorfennys yw. Wor'tiwedh, meur a ober. Dallethoryon on ni, nyns on ni pur dha gans brosweyth na hwath, mes gwari teg o ragon ni, hag ni a wre rohow Nadelik rag dh'agan teylu, hag da yns i gansa, dell dybav. Hag, wel, da yw genen ni dyski neppyth nowydh. Ny allav neusenna an naswydh. Neusenyer? Bynner. Neusenyer yw dhe dus wann. Penn kales. Wel, henn yw oll a-dhyworth Lanndewednek war an Lysardh an mis ma. Y fydhyn ni arta gans An Mis nessa mis, agas gweles y'n tro na.